นี่แหละตี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นสัตว์ตี้เป๋นพญาแห่งกับแกล้ม จะว่ากับข้าวมันก็เปิงอยู่ แต่ว่ากับแกล้มนี่บ่ได้เนาะ บ่ได้เด็ดขาดนี่ โนหนึ่งตลอดกาล มันก็คือจิ๊นหมูป่าครับเนาะ จิ๊นหมูป่าแต๊ๆ เนี่ย บ่ใจ้ว่าเป๋นหมูป่าเลี้ยงนะ แล้วก็เอามาขายนั่น บ่ใจ้ครับเนาะ จะอั้นนะ บ่เน็ตจะอั้นนะ เตื้อไปแวะซื้อต๋ามกาดขายของป่านั่น เอาเต๊อะนั่น เอาหมูป่าเลี้ยงแต๊ๆ นั่นนะ ถ้าหมูป่าออกจากป่ามันแต๊ๆ เฮาถึงฮู้ ถึงสัมผัสได้ลูก แล้วกั๋นนี่ วันนี้มีแฟนเพจเปิ้นเอามาฝากครับเนาะ เปิ้นเอามาหื้อ เอามาฝากแบบสดๆ เลย ผมก็ต้องมาเผาขน ลนขนมันออกหื้อกำก่อน เฮาก็จะเผาขนหื้อมันได้ประมาณนี้ก็ถือว่าได้ละ หลังจากตี้เฮาเผาขนเสร็จเรียบร้อยกำนี้ เฮาจะไปซ่วย ล้างทำความสะอาดหื้อกำก่อน กั๋นว่าเฮาล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยกำนี้ ก็จะมาซอยเนาะ ซอยจะจิ๊นน้อยจิ๊นใหญ่แล้วแต่ความมักความชอบได้เลย นี่ มาผ่อนี่ จิ๊นหมูป่าแต๊ๆ นะ มันจะเป๋นจะอี้ครับเนาะ จะเป๋นหนัง เป๋นมัน เป๋นจิ๊นจะเนี่ยนะ แล้วก็มันกับหนังกับจิ๊นนี่นะ มันจะบ่แยกออกจากกั๋นเลยครับเนาะ มันจะติดกั๋นดีขนาดนัก เนียนเลย บ่เจื้อก็ลองไปซื้อต๋ามกาด แล้วก็มาเทียบกับหมูป่าแต๊ๆ ผ่อครับเนาะ มา อันจิ๊นหมูป่านั้นจ้างมันเต๊อะครับเนาะ มีจิ๊นอันใดก็กิ๋นอันนั้นครับเนาะ ไป เฮามาเริ่มผัดเผ็ดหมูป่ากั๋นดีกว่า พริกเครื่องมันก็จะมีพริกแก๋งเผ็ดสำเร็จรูป แต่ผมผ่อถ้าแล้วพริกแก๋งเผ็ดนี่บ่ใค่เผ็ดเต้าใด ผมก็เลยต๋ำพริกแด้ หอมเตียม หอมแดง เพิ่มเติมลงไป จะได้จัดจ้านแหมหน้อยเนาะ หลัง จากนั้นก็คั่วทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นดีๆ แล้วก็กำนั้นตี้เด็ดมันอยู่ต๋อนนี้ เฮาจะเอาเหล้าไทย เหล้าจีน เหล้าฝรั่ง เหล้าหยังก็ได้ เหล้าเถื่อนก็ได้นี่ ราดลงไปได้เลยนี่ มันหอมสดๆ เนาะ แล้วก็จะเติมน้ำสะอาด น้ำบาดาลลงไป แล้วก็หับฝาหม้อขังลาวไว้ หับฝาหม้อขังลาวไว้ จ๋นปอน้ำมันเริ่มแห้ง เริ่มแค่น เริ่มนี่แล้ว ไอ้น้องก็ถือว่าได้ละ ก๋านปรุงรสก็จะใส่ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอย หื้อตะอี้นะ สามอย่างก็ปอแล้ว แล้วก็ผักไม้ไส้เครือนั่นเต๊อะ ก็จะมีพริกแด้ พริกสดซอย กระชาย ใบบ่าขูด พริกไทยสด แล้วก็สุดท้ายก็จะเป๋นบ่าแขว้งบ่าเขือ หื้อก็ตะอั้นนะ แต่หมู่ผักไม้ไส้เครือนี่บ่ว่ากั๋น ใผใค่จะใส่แผวหยัง หน่อก็ได้ เนาะ หน่อ ใบจันทน์ บ่ากอด ใบกะเพรา ใบหยังก็ได้ ใส่ได้หมดอะ บ่ต๋ายตั๋วของหมู่นี้นะ หลังจากนั้นเฮาก็จะผัดไปสักกำสักจ๋ำล่ำเนี่ย บ่ถ้าผัดเมินครับเนาะเนี่ย บอกเอี้ยะ ก็ถือว่าได้ละนี่ ผัดเผ็ดหมูป่าของแต๊มันต้องจะอี้ครับเนาะ ผัดเผ็ดหมูป่าในอุดมคตินี่ ทำเป๋นเล่นบ่ได้เนาะ ว่าแล้วก็ข้าวนึ่งฮ้อนๆ มาฮองต๊องหื้อสักปั้นนะ ปั้นหลวงๆ นะ แล้วก็พริกไทยสดนี่ตวยก้นหื้อสักปุกสักยวงนะ ปอดโตๆๆ โอ้ ฮ้อนปากโวๆ เนาะ มา ผัดเผ็ดหมูป่าเตื้อๆ ก็บอกแล้วนะว่าเป๋นพญาแห่งกับแกล้ม มา มันต้องสักบกซะเลยครับผม บ่อั้นนี่บ่ได้เนาะ มันเสียจื้อหมูป่าหมด นี่ บอกเลยอย่างเหมาะ